Kwila, yila bi kwande min yen vey. Fwɔ Dagwi vɔk o na bemwat mwa jey. E jeng yemo de bemat ba vɔk bɔrɔk ci de tu, ko be se kyama be gwong tɛk. A jam ko hwo doyo de hwo wok fwɔ Dagwi, fwɔ de gwa tɔk limi ka he ni ves. Wok yin fwɔ Dagwi, yi na zarap mɛ, Dara Chris Bature. Dagwi la, yila bemwat yom mwa yen vey. Wot a pɔl tyɛng da, ma se tang ot show mwa. Wot a ra won, Dagwi darwey, wot a fɛng a hwo de nerat mo, de tɛ yey mo. Wot a fɛng de hwa gyep ot, de turuk pa ti shina hot, wot a fɛng a hwo. Wot a fɛng a hwo de tɛ yey mo. Wot a fɛng a hwo de nɔrɔ hwey mo Yesu Kristi. Wot a fɛng a hwo de kabik jɛrɛ mo. Wot a fɛng a hwo de reha mo de ha nɔng ot nɛ e ji gwobwok rwang mo, de e sɛlsa hot kayɛ jeng. Yunu wot a se kyɔ basa ha mo, ha re wot de rebin tɛ yey de hwo, de ra tobong mo. Won wot a ha mo, e ji za Yesu, yɛ o mwat sey wot. Amin. Ma se simo de m fɛng a Dagwi de jeng mo de Dagwi a se nɔng ot de vey du yel mɛ. Wot a se fɛng a yɛ si de si, yaga tɛ yey mɛ vey na wot. Wot a fɛng mwano de dopse ra pyɛng de se tyɛng wɛt. Wot a se fɛng a yɛ yaga nerat mɛ, yaga pyɛng de dopse ra wot. Wot a se kyɔ basa, yi basa hɛn de gwɔm mot a basa wot, yi e ji gwobwok rwang gwo Matayu, tino hi 22, yi lango hi 36 vɔgɔ lango hi 40 visis. Wot a se simo de m ti bata wot de pyɛng de ha mo ha se yi. Ha mo ha yi ngan, a jam de wot simo Dagwi darwey mot, de yey mot mwa, de neken mot mwa, de gat mot mwa. Kwai wɔ ha mo a hɛ de ha se du hi pɛrɛ, de ha se reyo. Kwai hi ba, de ha se sede hɛ, ha yi wɔgɔ wot simo mwat vware mot tyɛng remo de wot e sim beto mot. Ko mwa pyɛ mo ngano, ha Dagwi to dung a wot, ha se ji bedu vene bi priest de bezarap Dagwi kana nɔng ɛ. A yi bedu beba vomo ngan ba rɔgɔs mwa vwang bedu vene ngano. Yi e ji bedu 10, bedu beba vomo ngan ba nusu. Bedu bi mɛsɛng binas ba se ra tɛt ha simi Dagwi de yey mot mwa, de neken mot mwa, de bare mot mwa, de gap mot mwa, bedu binas bi pɛrɛ. Vwang bedu bitimin bi tala ba se ra tɛt ha sangal mot de mwat vware mot. Mwat vware mo a se hwa mo, mwat vware mo a se hwey mo, mwat vware mo a se sa mo, mwat vware mo a se bemat vende nlɔ mɛ na se bagat de nlɔ mo. Mwat vware mo a se mwat yere mo, mwat vware mo a se yere cak de se bagat de hwo. A kat bɛ vemo de ba se bemat ra, mwa hɛn ba se bemat vware mot. Ko Dagwi yi wot gwɛ tɛ yey de vemo de ba se bemat ra, a dal vwang bemat mwa. Ko Dagwi a se dung a wot, yaga wot a se gyep bedu vemo ngan wɛt, pyɛ vyes ya se tɛt a wot, nerat mɛ ba ra se sɛnɛ wɛt. Bedu vemo ngan, tyɛng de ha Dagwi dung a wot, bedu vemo ba ba sede be nɔng ot yɔm wɛt, bedu vemo ba se yaga de Dagwi a bin susu nerat mɛ ra tɛt mot, de be vwang mat jey mwa be di, de be nɔng za mɛ nerey. E ji gwobwok rwang nusu, tino hi 10 de hɛ shatat, lango hi 5 de lango hi 6. Ha Dagwi ha dung a wot wɔgɔ, e sede wot e gwɔk ha mɛ, kudel da fwom de ha mɛ, de yi e de bedu mɛ, ko yɛ a rɔda tɛ wot de re tɛt bemat venda, wot e dal vwang bemat mwa. A se mɛ rane pyɛng de tɛ vel Berom nerat. Mwano de ra sɛ bemat bɛnɛn e nèy na wok bengyip beda mɛn. Bemakuk ba nɔng beto mɛn nerey. Bemakuk ba ha sak o. Bemakuk ba sɛ bemat zɔng rɛng wɛt. Rane hwo sey mwakuk hwak de dyam wɛt. Yaga e yang hwo wey de dyam mo. Rane mwakuk hwak o wok ngyip pyɛ cak wɛt. Kɛ de hwa bɔrɛ bol e yang ma tik o de Dagwi. Mwakuk rane ba hwo ra yɛ njik wɛt. Yaga yang hwo re de me wɛt. E remo wɛt a se vɔk bemakuk de be bot bemat venda cɛs. Yaga yele yɛn e ji ye. Ba bɛ ti tɔk nerey wɛt. Ɛn se hwà se mwat de be se de dyam ba ha vɔk nerey wɛt. Ɛn se de hwo rɛsɛl sak o. E se hwo rɛhɛl lɔ mo, hwo rɛhɛl vel mo, wo yaga dyam ba vɔk nerey wɛt. Kɛ ba tang o distinguished a, kɛ ba tang o honorable a, kɛ ba tang o wa o, kɛ ma ba yang o da, kɛ ma ba yang o chief. Yaga e ji vel Berom mo behak ma ko be tang ɛn we chief. N ha yin. E se de mwat a ro lɔ mɛ, a ro vel mɛ, a ro nerey mɛ, a ro sak o mɛ, mwat wɛ ne ngan, ba vɔk nerey wɛt. Kɛ hwà simo hwo lɔk be gidan sama la o, ba vɔk nerey wɛt. Hwà simo ma hwo tut e dwa, wo de e kye e ragwi, do ti girik e vel, ba vɔk nerey wɛt. Se hwà se mwat de ba hwo simi gwa mo wɛt, se hwà se mwat de mwat hwak e tɔk hana de hwo wɛt, mwat hwak e tɔk vo hwo du wɛt, hwo zɔng hwà tɔk pyɛ mwa, ko ha hwo, hwà se ji yɔm. Yaga Dagwi de simi mwat vware mo, de ra to mo. Behak ba be tik pyɛ cak nuyel mɛn wɛt, se ki de neha be tik tula de he tumal wɛt, se ba kya de be laha tula mo. Ya ba be yi ey de be ra pyɛ de yɛn be yi be ra wɛt, se kasa bemat yi hom ngat, ya neves sɔng. Ko ba ra ɛn ko be yi chuna hini, to tik in ha hwo, Dagwi ba nɔng ot chuna yi Shetan wɛt. Dagwi a nɔng ot yi de chuna mɛ, ɛn de bemat be sangal ko be ra bedu. E se de a tɛ, e vel Berom mwa, ba vɔk dura, ka e vel Berom kwɔn dura a se. Yaga sɛ, yaga bemat rane ba man de be ra bedu, e ra tat pyɛ́ de se tɛ e ji pomo, de be gang nshi, de be ra kayɛ pyɛ, de weng he sɛ, ko mat hak, wɔn se be ra tula mo, sede yɛn ba ba se wɛt, ba be ra tula wɛt. Tong ha hwo, hwo de dyam mo hwo wey, hwo de rey mo ne ngano hwo wey, e se ba ha tɛ yey de bemat wɛt. Dagwi a dunga dunga mo, ai wɔ, bedu vɛ mo ngano, do de bɛ de ba gas vɛ, ai de hwo mara yis, e ra tat pyɛ mwat hwak wɛt. De hwo ra njwang de hwà mwat hwak wɛt, de hwo ra nves de pyɛ mwat hwak wɛt, de hwo bɔrɔ mwat hwak bwol wɛt, de hwo bɛ wɔn sede ba be ra de hwo wɛt, se be laha kayɛ pyɛ. Dagwi ba tɛ yey de pyɛ ngan wɛt. Pyɛ mo ngana yɛ, e yɛ de e ra shɔt ra tɛn yɛ. Yesu a yang scribe hwak mwat jɛk a yang a di, gbɔng duma het ngan, ra bemat pyɛ de hwo hwo sim de be ra hwo. Ko hwo mo ngano de hwo pa mat ves, hwo mo ngano de ba hwo sim de mwat hwak sɛ pyɛ cak ryat wɛt sɛ hwo zɔng. Ko sɛ se bemat rɔm ba ra ano ko hwo hwo wok nta. Se Dagwi a wunta hwo pɔk, Dagwi a se wunta hwo, ya ne rat vwang bemat. Dagwi a dun de yong Worom wɛt, Dagwi a dun de tɛ o Plateau wɛt, Dagwi a tɔk pyɛ de tɛ, a yong o dur sɛng mo. Dagwi a dun de tɛ o Nigeria wɛt. Ko se wot e dop se ra yol de bemot a, wot e wo kon ha wɛt. Yol de bemot he sɛlɛ hot wɛt. Yol hemo e hɛ de he wunta ri pɔk de Shetan a yel, de a ra pyɛ vyes mɛ. Pyɛ mo ngano ne njwang nemo, de sɔ sing de vwang pyɛ, de shigi de vwang pyɛ, e hɛ de he tɛ neves ne yel. Ko ra di e ji gbɔ rwan Dagwi, a yi de hwo mɔrɔ mwat wɛt, e yunung mɔrɔ mwat ba ti se ot pyɛ nyip wɛt. Behwong ba se pa njim, beha ba se pa njim, yaga ba se e ji nejwang de bemat vɛ ne, ba be se de be da lɔ be tɔk pyɛ de a tɛ wɛt, ba se pa njim, ba se ra pyɛ de ti de tu. Ko wot a vomo wot a ti se e ji chomo, ko wot e ha bemat pyɛ de a jam de be ra, ko ru wak wɛt. Wot a yi, e se ba vey sɛ o ko hwo gyep ra to mo. De hwo wɔ chama hwo fugu wɛt, yang hwà lusa nemi vel, nemi ne ngan de tosa Dagwi, nemi ne ngan ne chama, de Dagwi ben ra hwo shɔt, de Dagwi ben ra vel shɔt. Pyɛ de a tɛ de Kainu de gwa mɛ Habila, pyɛ de a tɛ. Ko de mi Habila na tosa Dagwi, de Dagwi a ben a ra shɔt, a ra Kainu shɔt. Ka mwisi Dagwi ka ra shɔt. To remo, wot a se liring vel mot de nemi. Yaga do vel o ha ti se ra chomo de wot. Mwat hwak ne yi wɔ ma yi kat begyɛp vel wɛt. Ma yi begyɛp vel, begwong ba se. Se hwà wɔ chomo, ko hwà ti wɔ chess, hwà ti wɔ de hwo shigi berɔndɔng, hwà ti wɔ de hwo ra pyɛ vyes, tik in ha hwo, Dagwi ra hwo shɔt. E mwat fuga vey sɛ wot e lɔ, e wot a gyɛp beto mot, e mwat hwak a wey, Dagwi e gyɛp ot. Dagwi e ra shɔt yaga bemat vɛ ne ngan de ba vey, ko Dagwi e tɔk hala wot banɛn mot. Ama se wot a ra wɛt, wot e di pyɛ vyes re ra tɛ, wot e di gap mot e tɛrɛs hɛ, wot e di vel o, gap vel o e tɛrɛs hɛ, wot e di ba se sɛrɛs hos pyɛ. Ko Dagwi de hwo vɔk Dagwi hwak de a dal me wɛt, ko mwat hwak ko be wɔ e Berom ba ba vɔk dot wɛt. Wot a ragas kwit, e yɛ ci mo de a se bama kwit ɛ, ci ya se bama kwit ɛ. Bemat vɛ de ba ragas kwit kɛ ba bɛra ne, yɛn ba tɔk pyɛ mo. Ya ba hwà vɔk dodo zɔngɔt ko ba, hwà tɛ hwo jɛrɛ. Ko yaga sɛ de Yesu a vey ka a yang pat Berom, ka yang Berom, yin a se jɛrɛ, yin tuk a wɛt de yin a vɔk ragwi ɛ. Yaga sɛ Yesu a yi nɔ de. Yaga sɛ gbo bo ran Dagwi gwa dunga wot pomo hak de a se jɛrɛ wɛt ɛ. Ka sede Ibrahim ma ba yanga yɛ tik bemat mɛ ya ba ba se jɛrɛ wɛt. Ko Ibrahim mo de vwang bemat mɛ ba yanga de yin e tɛ in bemat jɛrɛ, yin e wɔ nyi pong, yin ra fwom de ha hom, ko ma rɔ de tɛ in rat. E sede Dagwi a yanga ra ano, ko hwo hwà se waha de hwo ba hwo tɛ mwat jɛrɛ wɛt ɛ. Wot e tɛrɛ ka, wot e tik bemat be kwɛsa hot wɛt. E Shetan a wot a se de ha hin ngan. Ha Dagwi yi mwa bemat ba ra banɛn, ba rara hɛn nerey Dagwi. Ma taba di babu hwak ba yi wɔ mwa bemat ba ra banɛn. E Berom zɔng de ba ra banɛn wɛ ya ba ba vɔk bedu de wɛt, ba ma taba di wɛt. Ko yɔ, e ha wot ba ra ves wɛt, ba bongos bemat de kwa ra, ba bongos bemat de gbara ra. Kɛ sɛ ne sisin de ne ha, ne tɛra ka, mwan de e tɛ de ha Dagwi, ba he vɔk gap wɛt, mwa de ngan Dagwi ra e shɔ. Ma sé lolo hot, wot yong sangal mot de Dagwi, Dagwi tɛ wot de vol mot, Dagwi tɛ wot de lat mot, Dagwi nɔng wot pyɛ de wot a sé kama yɛ. E sé wot a tɛt gwining de Dagwi. Yin a di sangal jey hemo ngan, a sede dak kacɔng, ma ha be sɛ dak kacɔng a det, ma sé ha de tɛt dak football. Shetan a sede bemat mɛ, ko Yesu a sede bemat mɛ. Ko kahɛ vel yɛn ba sé team mɛn, wot a sé bak o gwining. Ko sede wot a sé e ji dak kacɔng o neng ano, ko ba da sé wunang to de bin wɔ sɔ de sɛ nerat wɛt. Wot a sé ra fugu de bemot, wo ma sɛ bɔl o kacɔng o, ko hwak a vɛ kwa sei kwa nɔng bemat fugu de bin sɔ lɔ mo. Wot e wɔ gwa e ji dak kacɔng o, kawɛ mwat a vɔk bak bɛ de e dak. Akwai bemat vɛ de yɛn ba sé bemat nuyel, yɛn a vɛ be dak kacɔng o de be wɔ sɔ lɔ mo hɛn. Ko akwai bemat vɛ de be ra hɛn vɛ de ba sé be té fwom mɛn gwa sé, e sede bemat vɛ de ba sé gyep lɔ hɛn de be sɔ ba sɛ kacɔng o be nara yɛn, ko yɛn be jut, ko be nara vɔm de ba sé nuyel de be wɔ bin sɔ. Ko vɔm de ba sé bama, de be tanga bemat bama, yɛn ba sé beba, yɛn be gyep lɔ mo, ya de kat be sɔ hɛ wɛt. Ko ji lɔ mo, mwat gyep lɔ mo ha sé, yɛrɔng a tese gyep. Ka mwat a sé gyep, ko ka mwat a sé ra fwom de di weng de be sɔ lɔ mo. Ko sede bemat o ba yɔ, ka mwat e dak pyɛ de yɛ simi, ko yɛn be tɔk sɔ wɛt, yɛn be tɔk di weng wɛt. Ko sede mwat hwak a sé dak kacɔng o, ko gwa mɛ hwak a yang, yaga sɛ hwo ru kacɔng ɛ. E me zɔng da jam de me bin ru kacɔng o. A tɛ vit ba be di weng wɛt. Tɛ da sé tɛ vel Berom kyɛn. Bɛ yɛn be bɛ yɛn vɛ be suga zɔng. Suga vit a pyɛ com mo, e tɔk tɛ suga. Suga vit a dwa, e tɔk tɛ suga. Dwa vit a hwi de yara, e tɔk tɛ dwa. Mwa hot a jam de wot man de wot tɛt myak pyɛ jining. Wot man myak de wot tɛt pyɛ jining. Wot man de fwa mot gu sɛ gwining. Wot man de tomong mot be sɛ benerat. Wot man de wot nɔng bemot nerei. Kut nɔng Dagwi nerei. Kut a rɔt a di nera Dagwi. Ma sé lolo hot wo sɛgɛ ngwan mot. Ma sé lolo hot wo tos kabɔk. Ma sé lolo hot de wot ya Dagwi a kusa de mi hwey be Yesu Kristi. De wot bin tɛt jɛrɛ, de wot bin tɛt halal e nuyel mɛ. Wot ra won Dagwi, wot a fɛng a hwo de reham o yunu. Wot a fɛng ya hwɛ yi, wot simi hwo de mwa yey mot, de mwa gap mot, de mwa neken mot, de mwa yas mot. Ko a ti yi, wot simi bemot, wot simi bemat vare mot, tyɛng de wot simi beto mot Dagwi, sɛlɛ hot de wot simi bemat vare mot, dɛn de wot simi beto mot. Wot a ra won tɛ lat mot a tɛ vel Rom. Ko tɛ Berom be tɛn bemat simi bemat, ya Dagwi, hwo pyɛ mo hwo simi jey mwa. Tɛ wot simi bemat ji yey mot. Ko nɔ ne sisɛng ne simi bemat. Ko sé lolo hwo kusa de mi Yesu Kristi. Ko tɛ de wot bin tɛt halal. Vomo a da de hwa sé hade yɛn e ji neyey mɛn de be nɔng beto mɛn de be sé saka de hwo. Tɛ ɛn a da de be wunta nenu mɛn de be ye wura sé saka de hwo. Vomo de be rwɛ hɛn a da, ma lolo tɛ ɛn de tyang. Won hungwa hemo de fɛng ya ma tɔk hwa wɔ won mot e ji za Yesu yɛ mwat sey wot. Amin. Dagwi sal hot mwa, mafɛng. Dagwi la, ila bi kwande min yen ve. Wura nɔng sago yina sɛ sɛlɛ de nerat neha Dagwi. Yina zarap mɛ dara Chris Bature. Yin e te won ta hin kundung Highland FM Jos. Kahe kasi nas fwom na kasi dyam 6:15 vɔk na dyam 6 na biro. Yin e tɔk yila narang womo yaga sɛlɛ kɛ won 09081415960. Dagwi a tɛ inɛ nerat mɛ mwa. Dagwi la, ila bi mat